تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 186. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، مجید نجاحی، جهانگیر ملک شرکت دارند که قطعاتی را در دستگاه همایون اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ 186 تکنوازان.